Slam Ṛebbi fell-awen, azul fell-awen ay atma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Aql-aɣ nuɣal-d tikkelt nnaṭnin, ad nkemmel amecwar n tmucuha n Leqbayel. Ur tettut ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement, i wakken ara yifsus fell-aneɣ leɛtab ad nkemmel deg leqdic-agi. Asmi ara waliɣ neqsen les j'aime, neqsen les vues, neqsen les commentaires, ad wen-d-iniɣ mebla ccek nekk ad ḥebseɣ. Lxaṭer leqdic-agi s yes-wen, s l'encouragement-nwen. Ma la tḥebsem, ad wen-d-iniɣ tidet, ur zmireɣ ara ad kemmleɣ iman-iw. Ayaw tura ɣer tmacahut-nneɣ. Tamacahut n Čiwčiw. Amacahu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d at zik-nni ɣef umdan i yuɣalen d ayṭiṭ. Tebda mi yiwet n tmeṭṭut yesɛan sin yerbiben, dɣa qqaren-as yemma, aqcic d teqcict umi qqaren Akli d Ɛica. Baba-tsen ixeddem-itt ɣurba, d aṣeyyaḍ deg lebḥur. Itteffeɣ s lbabur akked kra medden, ittuɣal-d s axxam abrid deg wayyur. Akken mi ara d-yuɣal, tameṭṭut-is ad s-teɛl tameɣra d tameẓyant akka neɣ zzerda, tzellu-yas yiwen n yixef deg tɣeṭṭen-is. Tameṭṭut-a ɣef wacu i d-nettmeslay txeddem lǧur d ameqqran f yerbiben-is. Tḥeyyef-iten, teḥqer-iten. Igmi ara ffɣen s lmal-nsen ṣṣbeḥ tafejrit qbel ad d-icerreq yiṭij, ur d-ttnejmaɛen ara s axxam alma d leɛca maḍi yeɣli-d ṭṭlam. Ma d lɛic, anayer msakit i ttqewwiten tarwiḥt-nsen s ucedduq n weɣrum d aquran, ma la sɛan zzher maḍi ad sen-sernu kra ufessas. Ma d nettat, mi ara yuɣal urgaz-is ɣer lxedma, tiget n weksum i d-iqqimen deg ixef-nni tezla akken i ttusemmi wergaz-is, ad t-id-tessers-it deg lǧefna yer iṭarren-is, ad tewt anzaren-is, ad tečč alma beddent tyeẓẓal-is. Akken, akken, akken ur teɛlim ara almi d yiwen wass, tettwalleh ɣer tɣeṭṭen-nni, tufa-hent tfuk-hent s tezli. Tewt imir deg idmaren-is, tenna-as: "Ah, a ṛṛay-iw, amek ara s-d-iniɣ i wergaz mi ara yi-d-isteqsi?" Txemmem, txemmem, almi tt-id-ikcem cciṭan, izeyyen-as-d yir abrid. Tluɛa-yas-d i sin yerbiben-is, Akli d Ɛica, tenna-yasen: "A tarwa, akken tettwalim, tiɣeṭṭen-nni fukkent, ičča-yawen-tent wuccen. Ttceyyeɛ-kun ad teksem, kunwi tettɣlayem s yiṭes. Ur teɛlim ara almi wen-ifuk wuccen taqeṭɛit. Baba-twen d lawan ad d-yuɣal ussan-agi. Yerna tɛelmem belli baba-twen yuɣ tanumi d aksum i s-d-srusaɣ mi ara d-yuɣal. A lukan ur d-ittaf ara aksum, ad ičč aqerruy-iw, ad iglu yes-wen. Tura ulac d acu ara zluɣ i baba-twen, i d aɣ-tt ad zluɣ yiwen zi-wen. Wellah anayer i d-ittbin, ad wen-greɣ tisɣar. Win imi teɣli d netta ara zluɣ." Akli d Ɛica msakit imir ɣlin s imeṭṭawen, ṛwan aḥellel zzis, tegguma ad terr aṭar. Mi tt-ufan dagen teɛzem, deg tesɣarin tegzem tseggem, yal yiwen deg-sen yessaram ideɛɛu ad s-tetteṭṭer tesɣart-nni n tezli fell-as, ad imzel deg umkan n gma-s, kul wa tasa-s tegzem imi mmiḥmalen aṭas. Taɛdawt n Ṛebbi tira tasɣart, teɣli-d f yixef n Wakli. Ih, Ɛica tebda tettɣewwit s imeṭṭawen, d ayen kan imi tezmer, imi mazal-itt meskint meẓẓiyet. Ma d Akli meskin, teddem-it-id tmeṭṭut n baba-s tezla-t, tqedded-it d ifettat n tebṭat, ɣer teccuyt irekkmen tegra-t. Ma d Ɛica teggugem deg yixef n wexxam, ula d imeṭṭawen kkiwen deg iẓri-s, teqqim tewhem. Almi d-iweṭ baba-tsen, yessuter-d imensi ɣer wawen-s. Din din yersa-d, ibda itett ur yesteqsa uma f tarwa-s. Mi ifuk učči, inebbec tuɣmas-is, iferren iwlan-is, isukk ɣef ucelɣum-is, imecc akk iɣsan n mmi-s. Lammi yekker ad iruḥ ad iṭṭes, s wamek i d-immekta ad isteqsi f mmi-s Akli. Ihi isteqsa tameṭṭut fell-as. Nna-yas irzef ɣer xwali-s. Ɣur-s sin wussan ayagi mi iruḥ. Imi ul-is qessiḥ ur yesɛi tasa ɣer tarwa-s, irra-yas-d. Nna-yas a lukan meqqar ad s-ɛejben, ad iqqim dinna ad t-ɛicen, ad thenniɣ deg-s. Ma d Ɛica, teddem timeḥremt i tɣennes, tesdukkel-d iɣsan n gma-s, tɛelli-ten d takemmust. Tira-ten deg tmeḥremt-nni, terna teddem taqabact, teffeɣ-d ssin-is deg uxxam. Lammi tewweṭ ɣer yiwet n tiɣilt, teɣza din amdun, temṭel din iɣsan n gma-s, terra fell-asen akal, tessuhen s imeṭṭi-ines. Akken i d-ifka Ṛebbi ussan, tjebbu-d tesfiqid-asen. Tezzi-d tagrist neɣ ccetwa, yewta fell-asen wedfel, yessaten almi d tafsut. Mi yefsi wedfel seg temṭelt anda yemṭlen iɣsan n Wakli, iffeɣ-d zzig-sen ukbis neɣ axalef n ṛṛemman. Ihi mi tnewweṛ, tessufeɣ-d taɛeqqayt n ṛṛemman, meɛna i yessewhamen, taṛemmant-nni mi tenceṛ teldi, aɛeqqur yelli zzis, i d-iffɣen zzis d agṭiṭ. D acu kan, asmi d-yeffeɣ, Ɛica ur teḥḍir ara din, baqi mazal tjebbu ɣef tṛemmant-nni akken tennum. Ihi yeffeɣ-d weyṭiṭ-nni yettferfir, icennu s taɣect am umdan, ittbaddil ɣer mkul tiɣilt, icennu, as-iqqar: "Imma tezla-yi, baba yečča-yi, Ɛica weltma tejmeɛ-d iɣsan-iw, ačiw, čiw, ačiw, čiw. Imma tezla-yi, baba yečča-yi, Ɛica weltma tejmeɛ-d iɣsan-iw, ačiw, čiw, ačiw, čiw." Xerṣum anida iteddu, ɣ ixef n tiɣilt anda ijebbu, icennu yiwet n ccna. Issenṭaq-it Ṛebbi ɣef wawal n Wakli, iḥekku-d amek i teḍra did-s. Imma tezla-yi, baba yečča-yi, Ɛica weltma tejmeɛ-d iɣsan-iw, ačiw, čiw, ačiw, čiw. Xerṣum medden mi ara ẓren, mi ara slen akken, ur ttamnen ara allen-nsen. As-qqaren ayṭiṭ ittmeslay, Sebḥan Allah ay axellaq, ula d ayṭiṭ ma yebɣa ad t-id-yessenṭeq. Yebda umeslay yetteffeɣ seg imawen, deg umeẓẓuɣ ɣer umeẓẓuɣ, lammi slan yes-s merra medden. Yuɣal uyṭiṭ-a yettmeslayen akka d aɣbel, medden akk ɛellen-t d ccɣel, fell-as i d-ttawin taswiɛt. Ittferfir deg tṣefṣaft ɣer tayeḍ, deg taddart ɣer tayeḍ, seg udrar ɣer wayeḍ, lammi yemlal d yiwet n temɣart, yufa-tt tessendaw iɣi. Ihi ibedd-as ɣef yixef n tiɣilt n wexxam icennu. Imma tezla-yi, baba yečča-yi, Ɛica weltma tejmeɛ-d iɣsan-iw, ačiw, čiw, ačiw, čiw. Tamɣart-nni tedhec. Nna-yas ɛiwed-as-d kan a wayi, ɛiwed-as-d kan. Nna-yas meɛna mi ara m-d-ɛiwdeɣ, ayen i m-nniɣ ad yi-t-id-tefkeḍ. Tenna-yas ih ayen, ad k-d-galleɣ s yiwen win ur nesɛi ayen. Iɛawed-as-d lammi ifuk, tenna-yas imir d acu i tebɣiḍ? Inna-yas bɣiɣ ad yi-tefkeḍ tawaract-nni n wudi neɣ n ddhan. Ladɣa akken i s-teggul tefka-yas-tt-id. Ikemmel abrid-is ittferfir, iteddu seg tiɣilt ɣer tayeḍ, almi iwala yiwen wergaz ittneḥḥil tamemt. Ibedd-as-d ɣef lɛuncad icennu. Imma tezla-yi, baba yečča-yi, Ɛica weltma tejmeɛ-d iɣsan-iw, ačiw, čiw, ačiw, čiw. Argaz-nni daɣen iqqim isberjew. Ɛawed kan d acu i d-tenniḍ akken, ɛawed kan. Irra-yas-d uyṭiṭ-nni. Inna-yas ad k-d-ɛiwdeɣ, meɛna mi ara fakeɣ, ma la yi-tefkeḍ ayen i k-d-nniɣ. Irra-yas-d urgaz-nni. Inna-yas ɛuhdeɣ-k a lukan ad yi-tt-tɛiwdeḍ alma fkiɣ-ak-d ayen i yi-tenniḍ. Dɣa iɛawed-as-d imir uyṭiṭ-nni. Imma tezla-yi, baba yečča-yi, Ɛica weltma tejmeɛ-d iɣsan-iw, ačiw, čiw, ačiw, čiw. Lammi ifuk, inna-yas ad k-d-ssutreɣ deg kra n cwiṭ n tamemt. Argaz-nni imir ifka-yas-d, ayṭiṭ ikemmel abrid-is. Ittferfir, ittferfir, lammi yewweḍ ɣer yiwet n taddart anida yufa yiwen iznuza tisegnatin. Ijba-yas deffir yiri-s icennu. Imma tezla-yi, baba yečča-yi, Ɛica weltma tejmeɛ-d iɣsan-iw, ačiw, čiw, ačiw, čiw. Argaz-nni icerreɛ allen-is, yexleɛ. Ma d ayṭiṭ i s-d-ittmeslayen neɣ d ḥedd iɛefriten. Inna-yas ɛawed kan, ɛawed kan ad d-sleɣ. Inna-yas uyṭiṭ-nni ad k-d-ɛiwdeɣ, meɛna ma la yi-tefkeḍ ayen i k-d-nniɣ. Iggul alma ifka-yas-d. Iɛawed-as-d imir lammi ifuk, inna-yas bɣiɣ ad yi-tefkeḍ taqettunt n tsegnatin. Ifka-yas-d. Ayṭiṭ iferfer ikemmel abrid-is, israfey, israfey, lammi yufa wayeḍ iznuzay isegnan s wacu i ttxerrizen tibardiwin. Ilmend-is daɣen icna-d taɣect i d-icna i widak uqbel. Imma tezla-yi, baba yečča-yi, Ɛica weltma tejmeɛ-d iɣsan-iw, ačiw, čiw, ačiw, čiw. Inna-yas wergaz-nni, ay telha taɣect-ik ay ayṭiṭ, ɛawed-iyi-tt-id kan. Inna-yas daɣen ad k-tt-id-ɛiwdeɣ, meɛna ma la yi-tefkeḍ ayen i k-d-ssutreɣ. Winna iɛawed-it alma ifka-yas-tt-id, ayṭiṭ-nni iɛawed-as-tt-id. Issuter-as-d imir tabeqqunt neɣ tameqqunt isegnan. Ifka-yas-tt-id, ayṭiṭ-nni imir iwet deg ferran-is, israfey yuɣal-d almi d taddart imawlan-is. Ibedd-asen-d f yixef n ttejra i d-izgan zdat wexxam, icennu-yasen-d. Imma tezla-yi, baba yečča-yi, Ɛica weltma tejmeɛ-d iɣsan-iw, ačiw, čiw, ačiw, čiw. Imma tezla-yi, baba yečča-yi, Ɛica weltma tejmeɛ-d iɣsan-iw, ačiw, čiw, ačiw, čiw. Ffɣen-d imir at wexxam ad walin ad ẓren anwa d wayi. Taɣect d tin n Wakli, Akli ulac-it, yemmut. Dɣa mi ṭṭalayen iɛawed-asen-d. Imma tezla-yi, baba yečča-yi, Ɛica weltma tejmeɛ-d iɣsan-iw, ačiw, čiw, ačiw, čiw. Mi muqlen ɣur-s, xeẓẓren akken iqum, ufan aziɣ d ayṭiṭ i d-ittmeslayen, qqimen wehmen. Qqaren-as ɛiwed-d kan, ɛiwed-d kan, ur uminen ara. Inna-yasen a wen-d-ɛiwdeɣ, meɛna ma la yi-tgallem alma txedmem-d ayen i wen-d-nniɣ. Ɛeddan gullen-as-d, nnan-as wellah alma nexdem-ak lebɣi. Ihi iɛawed-asen-d ula d netta. Imma tezla-yi, baba yečča-yi, Ɛica weltma tejmeɛ-d iɣsan-iw, ačiw, čiw, ačiw, čiw. Lammi ifuk, inna-yasen tura qemcet allen-nwen, teldim-d imawen-nwen, tweddfem-tent d asawen ɣer yigenni. Ihi Ɛica akked imawlan-is qemcen allen-nsen, ldin imawen-nsen, weddfen-tent d asawen ɣer yigenni. Iruḥ-d s uferfer kra kra deffir-nsen, lammi d-yuli iɛedda-d nnig uqemmuc n baba-s swaswa, ibra-d i yisegnan-nni. Syin akin ikemmel daɣen lammi d-iɛedda nnig uqemmuc n tmeṭṭut n baba-s swaswa, ibra-d i tsegnatin-nni. Yuɣal-d imir iɛedda-d nnig uqemmuc n weltma-s Ɛica, ibra-yas-d i twaract-nni n wudi akked tamemt-nni d-yewwi. Mi teldi Ɛica imir allen-is, tufa-d baba-s d tmeṭṭut n baba-s ṭṭelqen mmuten, tisegnatin deg imawen-nsen. Ma d ayṭiṭ-nni yefferfer-d alma d ɣur-s, yersa-d deg irebbi-s. Din din i tefhem anwa d ayṭiṭ i d-issawalen. Iluɛa-tt-id. Inna-yas-d: "Nekk d gma-m Akli, irra-yi-d Rebbi wakken ara seggmeɣ tilufa. Qesmeɣ fell-am ur yi-tenɣiḍ ur yi-teččiḍ." Tefreḥ imir Ɛica mačči drus s gma-s. Kra wussan kan i iɛeddan yuɣal-d d aterras. Yedder netta d uletma-s. Kemmlen ussan-nsen deg lxir d lehna d lferḥ kul ass. Ihi akka i d ddunit ay ayetma. Win iɣzan amdun i gma-s, d netta ara ikecmen zzi-s. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi, ma d ccwaṭen ad ten-ixzu Rebbi. Tanemmirt-nwen mi tellim did-neɣ almi d taggara, ssarameɣ ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement ijdiden, timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ncallah. Neǧǧa-yawen lehna.